Adaghẹ mwẹ a ne mẹ jẹ, ya fi kẹkẹ gbe ọta ọkpọ a. Osanobua na ba, Osanobua na ba, Osanobua ne odọ, Osanobua ne ọfẹkẹ ne idẹ, Osanobua ne oje ne iguọguọ, Aba ne ọmọ itohan. Regina! Ujaja, ujaja. Ẹkẹgba mẹ sẹ gbe urhi niẹn. Ọmọ ọmọ nọ sẹ ni, ẹre ọmọ nọ na, ọba nọ mẹ vbe gbe. Ọ kẹ a tie ọnẹ li. Jesu! Ya! Ya, wo, wo, ya. Ibu ike. Ọ nọ mọ ni, iruza na eva niẹn. Rhurẹ wọrẹ ọnẹ rọmọ ni nọ yẹn lae. Itama yan. Egbe le gbe da wọn. Alao, wo, wo, alao. Alao. Ujaja, ujaja. Alao. Zagele anya, yẹrẹ nọ sẹ ato, yẹrẹ nọ sẹ ato, ọmọ nọ sẹ, bẹni nọ sẹ Jesus. Aba na ba, ọkhọkhọ na daghe, oje nọ soje, ọba nọ nọba. Ee, Aba, wẹ a tale wẹ rọle, udo na sabọ guọghọ. Aba, imu iyẹnrẹn mẹ da mu wẹ vbe obọ. Aba, imu ẹdagbo mẹ da mu wẹ vbe obọ. I da mu ẹdagbo nẹ mẹ, I da mu obọ. Aba na ba, oje nọ je, oje nọ soje. Aba, okpia nọ, usiọnrẹn okha nọ, okha nọ, ọ wan nọ. Ne ọ kpokpo mẹ, ne ọ gha degbe da fun mẹ, ne ọ gha degbe da fun nẹ mẹ. Ejo a rẹ a ye, ejo a rẹ a ye. Mẹ wu na gba vbe nọ si Jesu, mẹ wu na gba vbe nọ si Jesu, mẹ wu na gba vbe nọ si Jesu. Akpako lori inẹ ni rẹ yo, inẹ ne ọ gbori, inẹ ne ọ zẹ ni da nọ katikati. Uki ne ọ vba, eduki ne ọ so, ovun ẹn ne ọ zẹ, amẹ ne ọ rrọọ. Inẹ, u wa sẹ ka rhie ẹmwẹ khẹ. Ahu ne uwẹ ka rre ẹmwẹ, I rrọọ ezuza vbe ike, I rrọọ ezuza vbe alu. Ọkpaki nọ imẹ, mẹ gbe otu ẹre owẹ rre aho ọvbehe mwẹ. Edẹ na nian, rhie ọvbehe lo, vbe ọ na da miẹn ẹre lo, ya kia rre ẹkhọn imẹ. Ọna ọ ya nọ oro ne I da bu ẹre. Irẹn bu ta, ta nẹ lua ni rhọnmwẹ ahu rriẹ. Etambo nọ mu. Aba. Ejima na va de wan na, ejima ka fẹ vbe ọgbudu wan na, ọ mẹ na mẹ yẹ ru wẹ se na. Wẹ da ghe, enọghẹdẹ ni, enọghẹdẹ ni nẹ ni. Enọghẹdẹ na nian? Ẹhẹn, enọghẹdẹ ni nẹ ni. Ẹmẹ da gọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Mẹ ya rherhe vbe egbe. Ah, aba. Be bodẹ na. Obọ na nian? Ẹhẹn, enemi na ba nọ bi mẹ fi mẹ otọ, bi ọni mẹ rhobọ si mẹ yẹ lu, ẹ na rhe vbe khin. Hey! Aba. Ailẹndẹ ne ọ wẹ akhọ. Eh? Ọ mẹ na, eye, ne mẹ dọ ma wẹ enemi na rhe vbe egbe vbe otọ. Ye, uwẹ. Eh. Uwẹ ra ya rherhe vbe egbe. Aba, mudia fo. Enọghẹdẹ na nian. Biẹ eno tọn na ba. Biẹ ugbodi ma ye na ba de wan. Mẹ ke yan ẹ. Erevbe. Kọ ọrịa vbevbe ne imẹ la, nọ la. Ọfa kua o. Aba bulu. Banu aba. Obi aba. Banu ọmọ. Ma vbe gbe fo ẹre. Eh, iri ọnọ. Ọnụwa, ọnụwa ni ma dia ni nia. Mẹ ki ya nia, eh. Kọ mẹ la mu nọ. Ọfa kua o. Obi aba. Aba bulu. Ọmẹ, wẹnẹnẹ, mẹ vbe rẹn ebe shọle ne a na miẹn uwu ọkpa ukpọmọ okpia ne Osanobua rre mẹ. Ọrhẹ dirriọ. A ye khuọnmwi Osanobua. Ye ye khọ. Aba. Mia, mia mọ emi na wọn, mia mọ ewiro. Ẹdẹ fẹ mu ẹ. Ọmẹ, ọmọ, ti ma lu emi do da, wẹ, bu ne ẹdẹ wẹ ma mia na bu e, wẹ wa. Ma kpa nọ, aba. Ẹ, vare. Ọmọ vare. Vare, aba. Ọmọ Leban. Leban. Inẹ, inẹ, zẹmobọ. Eba wẹ ta nian, eba wẹ ta. Vbọnọ khuan na yan, wẹ ta eba ọya ne ọ lo mẹ. De usun ọkhan ne ọ bi mẹ ne ọ sẹ ebe aro khu ne ọ huan rẹ sẹ nian. Ọ gha gha ba, wẹ fẹ mu ẹgba, inẹ, eba wẹ ta vbọ na nian. Inẹ, ọ ne eba na, mẹ le, wẹ a le, wa mu amiọn, wẹ yọn. Okhan wẹ wọ khin. Leban, ẹghẹ ne ọ khẹ ke mẹ rẹ ma wa bẹ, afa mẹ ma wa bẹ. Ọhọn, ọ ne ghi asẹ mẹ ma wa bẹ Leban. Ọ ne ghi asẹ, ọ ne ghi asẹ, ọ ne ghi asẹ. Ẹghẹ la, ẹghẹ la inẹ, tama mẹ, ẹghẹ la. Wẹ Leban, mẹ ti ma wa bẹ, ẹghẹ asẹ mẹ rẹ ma wa bẹ, mẹ ma wa bẹ. Leban. Good morning, sir. Good morning, brother. Eh, mẹ ka gua nẹ kọ mẹ a miẹn. Mẹ rẹ a gua da ba, ọ da be ba da gba re. Oh, ẹmwata nọ. Mẹ bi a ba ma ko da gba re. Lebe a, aba rẹn, ọ dọ rre mwẹ nẹ ga. Ọ na dọ ma mwẹ, itia ne sọlọ vbe vbe, ugbodi nọ sọ, ugbọgẹrẹ nọ sọlọ vbe vbe, ọ na dọ ma mwẹ. Aba wọ nẹ na ya, aba yu nia. Igho ọsẹ mwẹ ke vẹ a, ọ ke fa nọ kua. Mo kue tanya. Eh? Aba na na na, wo, wo, wo wẹ gba baba mwẹ a? O se head of me on ta de, no, iro me ta. E me go me ta ma, eh? Osanobua nele na, na ho. O ka yu hen le ọdọ ti aba o. Emi nọ sọrọ vbe gbe. Dọnọ wa na, mẹ ke yan igho ku ọvia. Emwi vbe ke fa nọ kua. Ọ ku ọfa kua. Mẹ họn, mẹ họn. Ọkpakiri nọ? Ẹdẹ vbe vbe, ọnu nọ sẹ na. Ule ba ra ta ọ ye. Eh? Ọ fẹ mu ẹ, ọ da rugbo mẹ ọnu, belu ẹ. Ọkpakiri nọ mẹ ni mẹ, mẹ ghọghọ nẹ. Ọ sẹ ba da ghọghọ. Dẹ, ọ yọ si. Mu ku deri re fo, ku dọ miẹn, wọ kpa kilo emi rre vbe jan de, emi na ba mẹ ne rre na yan mẹ emi, igho ma ma rre vbe ke ọ. Ejo fẹ mu ẹ, ya sẹ. Di yan wọ yan wẹrẹ a le bọ. Ose. Unu gba te wẹ yi. Ma. Igba. Ose. Lare, ne no ku gam nu wẹ yo ni. Iran ma khama wẹ vbe na yin ẹvbo. Iran ma khama ẹvbo kẹkẹ ne uwa ho ne a ya ghi wẹ. A? Iran ma khama vberriọ. Ma bẹghe uzuwa ẹre nian, uzuwa ya. U gha gu okpia vbe ghọghọ ye ẹfe ẹre. U gha gu ẹghẹ ọghọ ye ẹfe ne ọ sẹ obọ. A zẹ uwa wa ya viọ ẹfe ne ọ ki, ne ọ kẹki ma vbe nẹ. Wa ya viọ obọ uwa. Ọ gu iran ghọghọ dia. Regina. Da yi, da yi. Regina, ji mẹ tama, sade wẹ mwa rẹn. Imẹ, ọmọ ekpẹn. Bi ọmọ, ọmọ ne ọ sẹ mwẹ na, ọmọ ne ọ mwẹ ọse, ọmọ na biẹ ne ọ sẹ, ọmọ ne kpẹn gba na. Ma yan ne uwa na. Ma yan ne uwa na, ma rẹ ne asọn, ma rẹ ne ọ dan mwẹ. Ebi ma ta vbe ne uwa na, ma da rẹ san. Okay, fine, why, man? Ọ da tẹn, ọ da tẹn, a i mẹ ba da miẹn. Ma yi vba rẹ ra, vba ki rẹ ra. Wẹ hẹn mwẹ Regina. Ji mẹ tama ẹn, sade wẹ mwa rẹn. Ẹn, mẹ a ki rẹn o. Sade nọghọ, wẹ chiche dọnmwọ rẹn. Sade a fe tọn, bẹdẹ ọkọ da fe. Wẹ dọnmwọ rẹn, mẹ na ghe ọni kpa mi wẹ sabọ lu, ẹmwẹ rẹ rhivọ. Ọmọ ekpẹn. Eh? Kpu wẹ yẹ. Ibi ta. Da imẹ dọn vbe gbe. Ọmọ ekpẹn. Uwẹ kọ na yọ ọmọ okpia. Uwẹ mẹ sẹtin biẹ ọmọ okpia. Uwẹ kọ na yọ ọmọ okpia. Ọmọ nana, ọna ọmọ, ọviẹn okhuo, ọ u miẹn na. Ọna ghẹ sẹtin zẹ kere wa na zẹ. Ọviẹn okhuo na khin, ẹ ka ba mọ. Ọmọ wẹ ya kpe wọn fi. Ẹ o, Regina, ji mẹ tama ẹn. U mwẹ budalu. U mwẹ budalu. O, ne uwẹ gbe mẹ a? Abi, la ne uwẹ gbe mwẹ ọmọ a? Ọ da fu ẹre Regina. Ah, Regina, wẹ lẹ mẹ, mẹ lẹ. Ma kọ rẹ gbe Regina, wẹ lẹ ne ọ da fu ẹ, wi mẹ bu dua ta bọọlu. Wẹ ki ta sẹ nọ sẹ. Iri ta Regina. Ẹrẹ mẹ. Wẹ ki ta sẹ ẹrẹ mẹ. O, kha gele so wẹ. Egbe ma khọ. Ikpe dọ sẹ ima o. Ọ gbe dan wọn, u a dan wọn, u na dan wọn. Iya iwọ la wa vẹ iwọ luwa wọ luwa. A ni viọ yuwa nu nu wa riọ. Wa mọ ni ọyan di. Wa mọ ni ọyan. Ẹ mu jane. Ọ do dudu kẹ nọ ruẹ kọ ni wẹ mọ ni ọyan. Azẹ nọ ruẹ kọ ni. U sẹtin. U sẹtin. U sẹtin. U wa dan mwẹ vbe ghe. U na dan mwẹ ghe. Sọkọ ma fi wa eva yu ni lu ẹ imi. Mẹ kọ lu wa imi wa vbe riọ. Wa wa emi nọ khẹ kọ nian. Wa fẹ kọ ri owẹ na nọ ma ma na. Wa fẹ kọ gbera ọkpa. Ya vbe riọ. A ghi ọ de yu wa eva. Ai! Agbakere, akhua, agbakere, wẹ kẹmwẹ rre ne uwa. Wẹ kẹmwẹ rre mẹ. Agbakere uwa. Bọọlu rẹ gọgọ rẹ pa nọ yi na ta rẹ. Wẹ kẹmwẹ rre mu uwa. Wa zu uwa, wẹ kẹmwẹ rre mu uwa. Ga mọ. Oni sẹ na. Eh? Ẹdẹ a ma miẹn, ma wa van vbọ ne uwa na. Eh? Wẹ bẹn ne okhuo na wa sẹ tu kpọtọ ọkpa ghe, wa ki mudia vbọ. Eh, ẹdẹdẹ, okhọn, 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 vẹ vbọ la, eh, egbe wọ mwẹ o. Egbe wọ mwẹ. Ee, wọ la, ee, o. Ai, mọ bi oyọ kan na. Azẹni. Okosu. Ọmọ, ọmọ ekpẹn. Ẹse. Ihun wẹlu vbe je mu ẹmẹ ye. Wẹ ne okhuo wẹ dọdeba ikpe a do tua. Wẹ a sẹ da ghe bu mẹ lu yan, Mujafo. A i gba mẹ bi hẹ, a i gba mwa kugbe. Ọ yọ rhia ye tama yan. Ọ ye ehọ wẹrẹ họn vbughe, ẹlo ẹ wẹrẹ da vbọre. A de ye rre mẹ kirẹrẹ khan, ọ Okosu mẹ kirẹrẹ khan. Ọmọ yẹrẹ te ẹre vbọ. Ọ ni ye wẹ na nọ sẹ na. Ọmọ ebe kiri a ki ma bi hẹ ko ye ye vbọ. Ọfo nẹ na, ma biẹ ye ẹmwẹ ne ima ye vbọ. Ẹse, ẹse, mẹ wẹ ne nian talọ, mẹ tama, uza na nọgbẹn ra ghe, mẹ di rhie, wẹ da miẹn kue. Ẹse, da ne nian talọ, ọ ta bẹghe osẹe ọnurhe yan. Hi, ọ jẹ mi. A ghẹ mọ o, Mujafo. Wẹ ba sẹ da ghe bu ẹre lu mẹ khọ yan. Wẹ a da ghe bu ẹre lu mẹ khọ. Wẹ da ghe emwi ne uwẹ lu rre vbe biẹ ọta ne fian vbe unu rre. Ọre ne uwẹ vba rre sabọ rre mwẹ ja bẹ, dọ ya bẹ ghe, ghe okhuo ne uwẹ a rre. I vba ja bọ, I vba ja uwẹ a, wẹ vba sabọ rre mwẹ ja bẹ. Ọni ọre wẹ rre lu mẹ khọ. Ọ yi mẹ mwẹ vbe ọ i ku ẹka yi mẹ ghe, mẹ zẹ vbe obọ, I vba họn. I da yi miẹn kẹ biu ki da gua nu kpa iye. Ẹsẹ jọ. Ọkpa ni. Ẹsẹ ọni mwẹ, ọni mwẹ ẹse. Ọ yẹ mu okpia na. Ọ yẹ mu wẹ ki ne ẹse si nọ, ejọ na gbe ibabotu shan sọvwọ ki, emwi ọvọ ki da biẹ ọvọ, ibelẹn ọ. Ira rẹ miẹn ọvba yọ ne ọ mu ẹkẹ na, ọ yẹ mu ọvba yan ba. Okosu, ẹse. Wẹ yọ mẹ vba sokpẹ a? Ẹse, wẹ yọ mẹ vba sokpẹ a? Okosu. Ire mẹ wa roro je. Okosu, ire mẹ wa roro je. Oko, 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 mẹ wa roro je. Eh? Okosu, ire mẹ wa roro je. Hey! Ah! Oko. Dọbọ ni, dọbọ lo ya nọ lo ẹ. Eh, dọbọ ni, dọbọ lo ya nọ lo ẹ. Ọni, e to jọ jẹ. Ọni mẹ bi. Mi wẹ fi obi. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Ọni mẹ. Kere mu jẹ, kere mu jẹ. Mẹ. Okosu, Okosu, ọmọ rẹ, ọmọ rẹ. Wẹ ki jọ ọkọ mi, wẹ ki asọ sẹ. Wẹ ki ọmọ rẹ. Wẹ bọ na fi obi. Mẹ. Ọni mọ na gbọ na mi wẹ fi obi. Ọkpa ni, wẹ ma lẹ wẹ vba sokpẹ a. Mẹ ne uwọmọ ghe ẹse otọ erha mwẹ. Mẹ na gbe oche ne otọ erha mwẹ ghe ẹse uwọmọ. Wẹ yọ ghe yan, wẹ ma lẹ ebe sọ wẹ a sokpẹ a. A de wẹ sokpẹ a nọ. Ọrẹ ẹsẹ ne uwẹ rẹ bu inẹ, wẹ ke dọ nọ inẹ họ abẹ. Wẹ ma ma lẹ abẹ na, vbe vbe dan na, wa nọ ya nọ lo ẹ. Ọkpa ni mẹ ra tama agbọn dan, mẹ wẹ fi ọbi vbọ nẹ ẹvbo na, ka ẹhọ. Wẹ di miẹn o. Ẹfo. Ọyọ ne ẹse, ọyọ. Ẹse, di ma shuwa. Ẹse. Okostu. Iyere, iyere. Wẹ ba ye bẹ Setan yan. Wẹ da ghe bẹ Setan yan. Wẹ. Oh. Agbọn na, ọ mẹ rọ. Ọ sọ ma rẹ vbe jan ku. Ọkpa kan nọ. Ebi vbe ọsan lọlọ. Aba mẹ de agbọn mẹ yan. Mẹ sọ wa. Ẹse. Ẹse da yọ mẹ vba sẹ okpia. Ẹse, wẹ na yọ mẹ vba sẹ okpia, ọ mẹ. Ba vbe tiọna vbe emwi, ba tiọna vbe emwi, a ba tiọna vbe emwi ọkhọ na. Ọ ya ku orhan agbọn ọmwa lẹ apare, ba tiọna vbe emwi. Yẹ bekue rre vbe agbọn na da kpo kpegbe. Bekue rre vbe agbọn na da kpo kpegbe o. Bekue rre vbe agbọn na da ba legbe. Ekwẹrẹ vbe agbọn na da ba legbe. Adaghe mwẹ a ne mẹ jẹ. Ọja ye. Ọja be otu ẹwẹ sha. Ẹ, otu ẹsha. Ẹhẹn. Wẹ a mẹ mu ẹse otu ẹ na. Ba dọ na vbọ ne mẹ mu ẹse otu ẹ. Akpokpegbe, mẹ ni gha bọrọ erha wẹ shan shan sotue. Eye, ẹjo Osanobua ni mwẹ van, mẹ je da rhie iyan rre erha mwẹ a sotue. Osanobua da ne van. Osanobua da rre kpa, wẹ ji mẹ da fẹkẹ tobọ mẹ a sotue. Ẹ, wẹ hu a va dọ na vbọ mẹ mu ẹse otu, Osanobua vbọ di yẹ rre kpa, ẹse wẹ ji mẹ da mu ẹse otu. Ẹ? Bye, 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 bye. Bye, Osanobua de yẹrẹ kpa, mẹ mu ẹse otu. Ẹ? Bye, bye, bye. Ọma mwẹ ne ọ mwẹ ọse. Ekwẹrẹ vbe agbọn na da kpo kpegbe. Ẹvbe ekwẹrẹ vbe agbọn na da kpo kpegbe. Ekwẹrẹ vbe agbọn na da fan egbe. Ẹvbe ekwẹrẹ vbe agbọn na da fan egbe. Adaghe mẹ a ne mẹ jẹ. Iyafi kekegbe ọta khọkpọ a. Ẹkẹ mẹ gbalẹ ghe vbe agbọn sọnrẹn. Inẹ, inẹ, inẹ. Wa ne otu eva, Boshan. Inẹ, gbera nian. Gbera nian. Inẹ. Ọ na ezuọzọ na, a sotọ ẹre na. Wẹ mẹ ta nian. Ezuọzọ bẹ mẹ ezuọzọ ẹ. Bẹbẹ okira ezuọzọ ẹ. Ọ na wẹ okira mu opia. Inẹ, wẹ ebe nọ. Ebe da mọ pẹ wọn, mẹ guan wẹ tama mẹ, ọ va ba mẹ. Wẹ da mẹ ghi rọrọ pẹ kiakia, iki kiakia. Wẹ mẹ ta. Oi. Wẹ ki jaja mi a ta mi ọbe wẹ la mu opia. Oi. Ọ na mẹ ka ta, wẹ guan rre, opia okira rẹ tama mẹ, mẹ ma wa bẹ. Mẹ ti ma wa bẹ. Wọn na bẹ ma ghe nọ wẹ a guan rre, wẹ ti guan nọ. Ọ yọ na yan, mẹ ti ma wa bẹ. Mẹ ti ma wa bẹ wọn. Mẹ ti ma wa bẹ. Wẹ ne bẹ anu. Ọ yọ wẹ rẹ mu opia, wẹ rẹ jaja, mu wẹ guan rre. Abẹ, mẹ ne sẹ. Eja ba bi nọ je, mẹ ti guan nọ jọ vbe ni. Mẹ ti guan na bẹ wọn. Inẹ. Mẹ ti ma wa bẹ. Inẹ. Mẹ ti ma wa bẹ. Inẹ. Ọmọ, mẹ ti ma wa bẹ. Ọmọ. Reji, Reji. Eni wẹ ho wa ru na, na yọ vbe. Wẹ ye a mẹ wẹ ne khọn rẹn. Regina, mẹ wẹ ne khọn rẹn. Oh! Inẹ. Regina. Inẹ. Inge ọmọ. Wẹ ni wẹ na? Ena inge. Inẹ, wẹ bia nọ ẹ. Ọni ba na lọ nu fo. Inẹ. Wẹ nye ba nẹ vọ no tu agbọn na rre vbe. Mo ti che kale. Inẹ, wẹ ni bia nọ ẹ. Inẹ. Ẹ ya levọ. Levọ, eyan ye. But anyway, Jena, ize ju ẹ, u da, ẹdẹ ya yu kpo. Ẹ dẹn ọkhọ kpẹ, ọkhọ ku. Inẹ, wẹ Jena yin ba. Du ma yin. Biẹka. A danmwẹ mwẹ ghe. Wa lu ẹtin wẹ kua. Oyi rẹ oyi. Ami mẹ. Hey. Hey, mata na mo ibere. Hey. Paki moto. Hey! Kaka! Moto. Ina ose, no ose. Moto ale bai. Mi wa do tua. Eye. What's your name? Go. Ine me khoni. Okay. Ono khoni. Mo la, guy, mo ije geme. Mo ije. Arama. Yo, mi me. Ko. Arama. Ai. Ose wa na, ka da phone no. Eh, o. Da phone again. So me no. Papa matana. Me wan meeting with the governor and the assistant. Eh? So me dey chiche sit down. Hey! He don say you are one. Oh, me. Hey, yo! Iye vbe governor. Iye vbe meeting. Lade o! Lade! Wẹ ma nẹ? Ma ma nẹ vbe nẹ? Ma ma nẹ? Ẹ i ya vbe mẹ so ni eni mẹ eni ẹ. Iran gbinna ya agbada, awugba aba, awugbo koko, agbada na eni nọ yọ. Iran gbinna ya ẹfe. Wẹ ni a do ghi moto ni a gọ mọ. Ọmọ rẹ. Papa ni, ẹ da wo ra. Ni a do ghi moto baba la ẹgbe. Wa wuli a wa gbọn. Ẹ bọ mọ kua. Ẹ bọ mọ kua. Eh, Babukian. Imẹ nọ mwẹ wa ọse wẹ na. Rhamude mẹ vbe gualọ. Ọni azagbasi mẹ na, na rha kpa itebe vbọ nẹ ẹvbo na. Emi a gualọ, ọre ahoẹmwọmwa egbe, okugbe, ọfure, ọre mẹ gualọ vbọ ne uwa na. Ẹn, ọmọ ekpẹn, uwẹ okhuo ọdiọn, ekpẹn ne ọ diake, e a muẹn wẹ, huẹn a. Ebu wẹ rẹ miẹn, wẹ i mu ejegbe. Be na na miẹn, ọfure ebe ghọghọ, ọ i dọ ne uwa na rre. Uwa okhuo ọdiọn, ọmọ ekpẹn wẹ rẹn. Ẹn, ọmọ iji mwẹ ne mẹ wa sabọ lẹ bu ẹ, wẹ ta ye ọrọ ni, ọmọ ekpẹn, ọmọ ekpẹn, gba vbe ota che mwẹ. Mẹ okhuo ọdiọn. Ọnọkhuo ọdiọn ne uwẹ ta, ne uwẹ ta, mẹ wa lẹ bu ẹre ta. O, ghe mẹ okhuo ọdiọn, imẹ Mozu wirre vbọ ne uwa na, ọ wẹ, ọ wẹ tama mwẹ. Ẹ vbe fan kua nẹ, ọ fan kua. Ọnẹ uwa na mẹ ye, uda re mẹ vba sẹ, uda na vbe ima to, uda du gbudi rre, uda nu gbudi, uda na vbe orre egbe ni, uda rre ọmọ ne ovbi Ẹdo na, uda mu rre vbọ ne uwa na. Ne ovbi Ẹdo rre na ma mu ne uwa na, ọ lo zughu rẹ mu ke. Họn wẹ da ne ta o, imẹ wẹ da ne ta la ovbi Ẹdo nọ wẹ kike Ireji, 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 mẹ ja ne uwa na. Ireji na si mẹ. Ireji na si mẹ. Ireji na si mẹ. Ẹsẹ yọ ẹ. Ireji na si mẹ. Ọkida do gbidi gbẹ. Ọkida na do gbẹ. Ayi na di jere yọ wa na. Lare. A wẹ na tọ ọmọ ne ọ rhia wa na wa. Wẹ nọ, wọ rhia ẹ wa. Ah, ọma, wẹ. Iya yọ wẹ na nu da na mama ne ọ rhia ẹ wa. Gọe. Wa mẹ ẹ gọgọ vbe ikue ne uwa vbe aro wa na. Di na khama na vbe ba vbe ikue ne uwa rre wa na. Ọ i fi lo wa kua. Wẹ ya gua gọlọ wọ gbizan. Lare. Wa ọsa mẹ ne ọ si ọnii. Wẹ gba tama imẹ wẹ ovbi Esaru vbe ọwa, ighe ọsa ye ọsa rre. Ire! Vbe a do uyi? Ire! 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 Ọmọ ọkọ wẹ sẹ kọkunu. Ire, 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 ọnẹ nọ dọ ya ta o. Wẹ yẹn, wẹ yẹn mu ekpe na ba mẹ. U do a ru te ebe wa kẹ ọmọ dana. Ba kwa chọ ni. Ẹnẹ, u da imẹ koko nu. Nẹ. Ẹnẹ, Jago. Yẹrẹ. U da imẹ koko nu. Yẹ. U da. Ine. Agbami na. Ojojo. Wa agbara ni mẹ ye. Imẹ wa da ju. Nana na kan ọtọ basa kile na. U da mu bi, u da mu mẹ ho. Ọ na gbọmọ mẹ ye. Boy, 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 boy. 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 Aba. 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 Aba, ma bẹla. Lọtọ ko, ma mẹ re. Amẹ. Asa mẹ re. Amẹ, amẹ. Lọtọ, ma mẹ. Wẹ o kan wa na. Ma mẹ re. O te asa. Wẹ bi ayo tu. Ijebe. Ada. Dede. Dede. Swine. Awo. Wẹ wa ba. Oh. Awo. Na gbogbo. Na gbogbo. Ala mẹ ki wo. Mẹ je dan do ja bẹ ka ye mẹ sẹ ni. Mẹ vbe ya kọ rre vbe eni, ovbi ọre mẹ kekere rre eni, eni a, ovbi abẹ, ikhuo efa ọ ki le, ọ ki da ma vbe jọ ki je, ikhuo efa ọ ki le. Mẹ a tama ẹgbẹrẹ ẹghọghọ yẹ ghe, mẹ ghọnrẹn jaba mẹ. Ine, ẹmwẹ rre ghọn, ẹdẹ awe, ẹdẹ awe ma sẹ ni. Ẹdẹ awe mẹ a rre ẹmwẹ ọvbọ ma kẹ a sẹ dan na. Ine. Ọmọ ṣagun kọ. Famọ. Be, i ghọghọ be. Ine. Okay. Ọdọ egbe, ẹ ma va. Ẹ ya, omi kọkọ nọ yẹ ẹrọ ẹ. Ọmọ ekpẹn. Na mẹ ghe ba ye. Ọni zẹ nẹ, emwi wo ne kpọkpọ ne uwẹ. Ọhọnna, ẹ ka, ẹ dare họ, ẹ ma. Kpoki nọ yẹ mẹ kpo rre, ọni zẹ. Afianmwẹ ẹre zẹ, okpẹ ya le ma, a hu ki do ẹre vbe ẹkẹe. Kpẹ wa ne u ye ma rre, a hu do ẹre vbe ẹkẹe. Izẹ ne u gie gbe na ruẹn. Ọfankua, Ine. Ẹdẹ ba na leke igbo ke ukhunmwu ne ọ rre egbe dan rre. Amen. Ọna ọkhuo, kpọtiẹn na. Gbe mẹ. Eba ukhunmwu ne ọ rre egbe dan rria. Ọfankua. Eba, emwi ne ọ ye egbe na wa. Ọ ma rri evba ẹkpa, ọ wu fo. Abamẹ iyu. Ẹgbọn. Ẹgbọn. Iye. Iye. Iye ọ ma na o. Ine ọ mẹ ghi rriọ. Ọ ha mẹ sẹ gba ba mwẹ, ọ ha mẹ a gbọ ina ni kitchen dọ ni bẹnẹ. Ma wẹ bẹnẹ mu aso duẹ. Ọ rhie ọmọ ma lẹ ba. Ọju. Wọ ma. Eba, eba. Ina mẹ na o. Ma fẹ kẹ e. E ka, gẹ vbe orhu yẹn ru wa. Ekhina, vbe wa gualọ? Ọmọ. Ine. Gha bẹ. Abamẹ. Gha bẹ. Abamẹ. Abọ. Abamẹ. Abamẹ. Fe, fe, fe. Wa, we da, we da do fe, do fe, mo kun. Abamẹ. Bọọhi. Gha bẹ. Atena. Ada. Okoduwa. Gha bẹ. Pado. Ẹrhuwa. Okoduwa. Do ẹje. Ọ so gha khia. Ọ sẹ ghe rẹ. Ọ ne gbe. Ọ fure. Ọ gẹ ye. Ọ vọ fure. Ke ne ẹrhuwa yan. Ege, ẹrhuwa. Ina ne rẹ je uhunmwu ni rriọ. Eh? Jọsan. A leke ọ khian. Yi. So wa khian, wẹ Mose a? Ẹdẹ ne wẹ ma lẹ ẹdẹ ne Osanobua Mose ẹdẹ ni ọ ma. Mẹ Mose a nian. Yi. Wẹ tama mẹ, a sẹ mẹ okpia ne ọ sẹ tama ghe wẹ Mose. Ọsẹ wa khia. Mẹ na ki mi rriọ nọ, wẹ lẹ bela. Wa ghe mwẹ, wa ghe mwẹ vbene ghogho wẹ na na. Ya ka mu wa wẹ ovbi Ẹdo. I yo vbe Esan, I do vbe Esan, ovbi Ẹdo ke ya du wa kpọ bi du wa wẹ I mu fua vbe Esan. Zazakua. Zazakua. Zazakua olokoro na zẹ. Ije ya ni tẹ, jẹ da bi yọ sẹ. Ọmọ. Ọmọ. Bari ọmọ, egbe fue re. Egbe fue re. Wọn a ri mẹ bọ. Oh, bọkhian. Oh, bọkhian, bọkhian. Oh, so akia. Abọkhian mu ekpẹn. Ẹsẹ gha mu ekpẹn. Bọkhian, bọkhian lu wa bọ. Uwa wa fo de Maggi. Uwa nọ sẹ mwẹ ra eto vbọ. Okeke ne ọ zẹ vbe agba ẹvbo ne ọ khama na wẹ vbe ahọn. Mẹ kẹdẹ họn kha. Ayi uwa ma ye mẹ miẹn okhuo ọkpa va ẹre, ọ rre ọmọ mwẹ uva, ọ dọ mwẹ ọre biẹ ọre na. Vbọ na kpọn na, de uwa ye na kọrọ ẹwe ra? Na ra miẹn sẹ na wẹ kiri ọmọ rre yọ ọre, ọ dọ mwẹ wẹ biẹ ọre na. Ọ mẹ okpẹ ra? Ẹ okpẹ ọrọgbo nọ. Ghe mwẹ. Bọdu ẹvbo kita vbọ yẹ yan. Ọ dọ mwẹ, ọ ne u ka kpo kẹlẹ mi ni, ọ fọ sẹn ne ọ fọ fọ nọ lele ọmwa ni. Bọdata, ba wẹ khuẹ, a da rhe na vbe owa. Ọ vbe aro ne ọ re sẹ ghe, sẹ ẹmwata ne okhuo ta ẹre, so ho ghe ọ vbe aro. Ọ na rhe na vbe owa, ọni ke ọmọ Jọn sẹ ọre, ọ sẹ mwẹ nian, ọ ka ma hia ọ ke ye. Okpẹvbo rẹ a nọ. Hello. Vbe ja kiri miẹn ivbi ọnọ yan, ọ mu ekpẹn ne ọ mu ẹmwẹ. Vbe ọ vbe vbo, ah, rhie ọre vbe ọmọ biẹ. Ọdọdẹ lọ sọle, wa khọle. Rhie vbe ọmọ biẹ. Imẹ ọmọ ekpẹn rhie vbe ọmọ biẹ. Irhiọ mẹ rhie lele o. Hai! Ọyẹn ufiarẹ da fi da họ. Maggi. Ne imẹ rhie vbe ọmọ biẹ Maggi. Hai! Mẹ rhie ọsọ mwẹ wẹ. Maggi wẹ timi. Maggi! Azẹn ukhin. Maggi wẹ timi. Azẹn ọkpa sabọ table ẹ tama mwẹ na mwẹ, tama mwẹ. Wẹ jekhọ ẹdẹ rre. Jekhọ ẹdẹ rre. Wẹ nọ rhie ọria. Ọre ọmọ ọre. Jekhọ ẹdẹ rre. Wa lu ọsẹ. Oja ni mẹ mọ dale. Ẹsọn ni mẹ mọ da miẹn. Ni tugo dia, ya je fẹn na mwẹ vbe uwa dọrre vbe bale. Ni mẹ mọ da miẹn ẹsọn. Maggi wa mẹ lẹyìn wẹ yọ ọsọ mwẹ. Esan rọ ọkpa ẹtan Maggi. Ọ ya zẹn. But Maggi ni mẹ ghe nian, azẹn ukhin. Maggi azẹn ukhin, utimi. Maggi, rhẹn ne na rẹ akhian. Ene ra mwẹ na. Wẹ na kẹdẹ ghe owa nọ sẹ. Ze kẹn kpọ mwẹ. Ọ wa sẹ siriyọ. Maggi yọ ọsọ. Ọ wa sẹ siriyọ. Maggi. Ọ wa sẹ siriyọ. Ọ sẹ rriọ. Ọ wa siriyọ. Obu. Eye fa, ọ wa sẹ siriyọ. Maggi. Fa, fa, fa. Gọlẹ fa, fa. Wẹ a kẹdẹ ghe owa nọ sẹ Maggi ze kẹn kpọ mwẹ. Ọ wa sẹ siriyọ. Ibẹ. U yọ ọsọ mwẹ. Ọ wa sẹ siriyọ. Maggi u yọ ọsọ mwẹ o. Iba tọ be o. Iba tọ be. Ọlẹlẹ ọria. Ọlẹlẹ ọria. Ọlẹlẹ ọmọ ọlẹ. Ne trambo. Aba. Agbọn na. Aba. Vbe a ka ẹhọ. Ọnii ukun, ukun ni, vbe a huẹn a vbe a fẹkẹ rre owan vbe ọ vba gha ẹe, vbe a ko gha ẹe, a do furre, ọ re mẹ agualọ. Ne trambo, ọ nọ jẹkẹ ne ovbi uwẹ agbe ni, mẹ a jọ na miẹn ikhuo emwi ne ọ rre agbọ re, ẹ deba re, ẹ rhẹkhan ẹruọ re, a mudia ọmwa mẹ, ọmwa mẹ yi. Ọfankua. Aba, wẹ lẹbẹ a, mẹ i sabọ gha okhuo nọ sẹ mẹ, mẹ i sabọ deba ọrriọ vbe gha le. Ika. Ovbi owẹ, ovbi owẹ ne ọ mẹ wẹ, ọ wa chọrọ ọrriọ vbe. Ọ re ọmọ ọdiọsi mẹ, vbọ ne uwa na, wẹ na re ghe ọrriọ vbe nọ, ọ ye ọrriọ vbe, o, agbọn na, wọn ya wo wo. Ebọ rẹ ru wẹ, ebọ rẹ ta, wọn ziengbe, ẹrẹgbe ta re. Wọn ya wo wo. Aba. Wẹ ọnọba mẹ fẹkẹ, fẹkẹ. Wẹ ọnọba mẹ vbe egbe nẹ vbọ. Ọle ẹghẹ mẹ kere ẹre aba mẹ. Ẹghẹ mẹ kere ẹre ọna da sunu. Aba. A miẹn iran i gualọ. Ọkpa ke nọ, mẹ a ru ebe mẹ a ru. A da miẹn ọnọdi uwa na, mẹ ke gbe ẹre vbọ. Aba, ọna mẹ mọ ne mẹ a ta. Agbọn na. Baba. Osanobua rhobọ kpa ya ba. Mẹ da ghe ọre, ọkhọ esi ne uwẹ wo diẹ. Ọnọkhọ esi ne uwẹ diẹ na, Osanobua rrọọ wẹ rẹ khian. Wẹ a, ẹ ye viẹ, ẹ ye viẹ, Osanobua mọ rhobọ kpa wẹ ọmọ. Osanobua mọ rhobọ kpa ẹre. Asọn mwẹ na, odaro mwẹ na, ewe mwẹ na, mu a dia rọ ne uwa na khian. Ene tian bọ, ene tian bọ, ne ovbi ọmọ. Wẹ lẹ bia nọ, isẹ mwẹ bia tama ẹn, jọ kpa nọ fo. Ọfankua. Jọ na khian. Jọ na khian o. Ẹsẹ ghe mẹ. Ọmọ wa ọ. Ọwọ fure. Wo wo Ivan ebe sunu da ma de ni. Ko wa si wo re wa re bọ mẹ. Yes, mẹ kọ Ivan. Mẹ ma nọ kọ kpo bi ni, mẹ azẹn kpa Ivan. Okay, ọnọ van che fo, a wa van shan. Mẹ mọ gberra eni ya, mẹ mọ leba e mu amẹ gberra eni ya, mẹ mọ ye van. Ọkhọ wọn vẹ kẹ Maggie. Bosha. Mẹ wo gungun yan, ikọ mẹ so tọ yan. Ọ bu ẹmwẹ wẹ khin, a ẹmwẹ ja shan, akọni gbegbele. Eh? Ba wo ro sọlu, ena nọ, a just mi gberra yan. Ire ọnọ, yes, mẹ kọ van mi. Bosha. Abu. Ọdọ ẹvọ, a fẹ nu gbo va. Ye, akọ kẹ va. Ẹsan wo bun. Ẹsan wo bun nọ miẹn. Ọna vbe ọkhọ vbọ. Mẹ ke wo wo rhie momo, wẹ gi mẹ rẹ khan ye ugbo, ọni mẹ sabọ luo mẹ ye luo, ọ ke mẹ gbe yọ leka. Ọ wa rhunmwuda kakabọ hoho ẹmwẹ mẹ. Hoho ẹmwẹ mẹ gbe rẹ mẹ khan o. Ọ wa rhie zẹ wẹ ho ni gbẹn so mẹ da ne mi vi mẹ gbe a. Maggie, Maggie. Hey! Egbegbe wẹ gọ na. Pe, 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 pe. Pe, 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 pe. Unu rẹ gbọsẹ. Maggie tan lolo a. Maggie tan lolo a. Hi! Mu ya fo Maggie. Ọkhọ ne I tama mwẹ. Ọna do ẹre ne wẹ ra ke tue, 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 tue na. Ọna emwi nọ sẹ na, ọ fan rẹ a bẹbẹbẹ, ọ rre ne a vbe unu ghe na. Eni kọkọ imimi ma mwẹ ne evba wo rre, iga bi kẹkọ ọsẹn na. Ọtọ ne lea, ọ duẹ lea, ọtọ ne lea khian. Wẹ de da na te, a wẹ, wẹ, ẹmwẹ mẹ, unu kutẹ ni se mwẹ gbe. Maggie. Ai mama yọ ashan vbe ahoghe Maggie. Ọkpaki nọ, occasion, ọre warrant. Wọ to ya fẹ vbe otọ. Wẹlẹ Bella, ebe rẹ rre egbe gui nẹ sẹ yẹ, ikhuo iwo gere rre egbe gui nẹ. Akhọn na ne rẹ dọ mu we di gbọ vbe egbe. Ake na lo. Ga le fai. Kata ma. Ọbọkan tọ mẹ. Ọbọkan. Ọwọ fure. Ọbọsha. Mọri ọbiari ọbọkan. Ọmọgbẹn. Wẹ vbe sẹ mẹ lẹ na? Amen. Otọ kiri mẹ ki miẹn vbe na. Ọ ye ba na, ikuẹkue sọn sọgbọn ne gbo dagba rre, ọ ya nọ ka kiri obọ gbo fiafia rre. Ọ ye zẹ wa te miẹn mẹ. Tọ be mo die ba mẹ wo gbe mẹ. Eh, ọbọkan. Ẹ jẹ die ba. Ọmọ ẹbọ, ni kpọlẹ bọ ki. Ọni rẹ ni a do do re. Wa wo ri gun na. A ka dukun, ayi wa na dukun, be da wa lu wọn ba sẹ. A kẹnẹ bọ wo no shan ye o. Hey, Abosha. Abokha. Hey. Abokha. Tọmẹ nọ ye mẹ. Abokha. U mẹ rri vbọ? Ọ gha rọlẹ, ọ fo ekiekie ne ọ sa vbọ. Abosha. Ya kpẹ hẹ vbe fun wa. Wa kun wa. I wa sẹ wẹ ni ma sẹ bu kere. I dọgha le ba ne bia. Wẹ ni ma le ba. Eh, wa bu. Amẹ. Wa wọ mọto. Eh, yo. Wa gbẹ lọ gọle o. Gbẹ lọ gọle o. Amẹ wa tu bẹ lọ bọ. Mẹ ba bia kan ni mi ke ale sa na wa mẹ do so more. Daddy da ho me bale. Udu. Ah, udu. Sa me mu. Sa me mu. Ha. Vbe gie ọmọ kuẹrẹ mẹ unu kuẹrẹ rhie ọgiẹ ma mu le. Ẹ ma o ki kpọrọ gbe ne uwẹ hian le. Bekọ ni, a ni fa egbe o. Bekọ ni, Bella. Bella, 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 ah, Bella, bẹ sunu bekọ ni, ẹ ma rhie uwa o, ẹ ma bu mẹ rre o, ẹ ma rhie uwa. Heu, heu, heu. Baba o! Ekpẹrẹ vbe agbọn na da kpo kpẹdẹ. Ekpẹrẹ vbe agbọn na da